Nang mamandirnya ni kada babunyi garangnya ni nah. Ranai. Habis. Baunya tuh kaya apa? Aromanya tuh? Luar biasa. Sampai kada kawa dikisahakan baunya tuh. Kira-kira amun lawan itu kantut bibinian, bibinian ampunnya bungas, kira-kira masih ada cinta. Aku tapi kaya bidadari. Yang menyandang. Misalnya lah, ini rambut sebelah, pernah binian tuh gundul sebelah tapi akhlaknya bagus. Bah, tuh anu pulang nih. Tuh lain pulang kisahnya. Ujar tadi akhlak. Oh. Ujar tadi akhlak. Amun nang kaya naya nah, nang kaya di higa saurang tuh nah. Akhlaknya bagus, kira-kira kaya apa? Begini ham. Ah, nitu ti pilihannya kalo. Nah, ujarnya parnya marah kah ai pian babini, ulun tatap cinta. Boleh. Ulun rila dimadu. Apa yo? Nah, kaya apa menurut situ? Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat kamarian buat bubuhan pian barataan. Bersama ulun pada kesempatan sore hari ini ada Sani Satria dan jua siapa yo? Nah, Datu Lawaan. Datu Lawaan. Nah, beliau ini, kita ini sebenarnya sahabat, sahabat lah. Nah, sahabat. Kami ini sore ini handak bakisah atau jua handak membahas masalah napa yo lah? Kurban semalam ulun kurban. Nah, ini sedikit bakisah lah. Waktu itu beliau kamarian itu habis makan mie, minum kopi. Nah, tiba-tiba tacium kantut kawan. Habis semua nang dimakan teh, taruak. Jadi itu kisahnya nitu lah kaina beliau nang lebih detailnya mengisahakan lah, karena beliau nang mengalaminya nih, si kurban nih nah. Jadi waktu itu sedikit bakisah lo. Waktu itu kami dapat gawian umpat urang. Nah, maulah sarang burung di Kabupaten Tabalong, Tanjung. Nah, tempatnya tuh masuk ke dalam pian, ada bauh gatah lah dulu han, nang model kada di pinggir jalan tuh. Tanjung ai sambatannya, cuma jauh lah pang lawan kutanya, nitu model masuk ke dalam, ada pohon gatah, rumah sabubuhannya di situ. Nah, urang 10 kalau kada salah leh kita leh. Iya, iya. Urang 10. Nah, jadi dalam 10 tuh lah sifatnya bagagayaan barataan pang lah, panggaya tuh nah, nang kada baanggapan, artinya luar biasa pang bagaya tuh. Napa apa kah, bahkan ibaratnya kalau urang nang secara wajar tuh kada wajar pang, bakantut kakawan tuh kan kada wajar tuh. Cuma lucunya kadada nang baanggapannya. Pokoknya bila saikung malapas, tawaan barataan. Ada nang taimbai malapas, ada nang bakiau bila nang malapas. Ui, jar. Bila kawan cangang, bres laluan. Nah, kisahakan am nang pamulaan nang kajadiannya nang tacium tadi sampai handak raum tuh dimapa kisahnya? Oh, kaya ini. Kita ni semalam tuh habis makan mie kalo. Iya. Nah, hintalu sabigi. Kopi, Kopi secangkir. Minumannya leh. Iya. Habis nitu. Nitu nang mamandirnya ni kada babunyi garangnya ni nah. Ranai. Timbul baunya haja muncanya. Ibarat mun dagum ja lah. Dagum kita siap. Eh, sawat bukah ai lah. Bukahnya kadada, ranai sunyi semiut. Eh, jaka dagum, sawat kupro ya kalo ke muka peribahasanya. Nah, menghindar. Bahasanya sawat tuh. Nah, kada, ini kada ranai. Sawat, nang ranai itu nang bahaya leh. Itu nang lebih membahayakan banar. Kaya apa jar bunyinya, bunyinya nang bahaya tuh kaya apa? Kadada bunyinya, timbul nang hangurnya itu lah, Pak. Nah, itu habis itu Habis itu ya aku tacium. Nang tacium. Kada bahinak aku tacium tuh. Lawas tuh 10 menit ada urang bepage dulu nah. Nang imbah itu tacium, imbah tu kada, imbah tu cium kada leh. Kada, kada tacium sama sekali, imbah tacium tuh bepage. Nah, maulah rabah tuh kisahnya. Imbah nitu pulang bahinak aku, ada pulang nah, nitu aku nang maulah kada sanggup lagi, habis. Baunya tuh kaya apa? Aromanya tuh? Luar biasa. Sampai kada kawa dikisahakan baunya tuh. Rabah? Kada, ya nang rabah waluh leluen. Oh. Nah, rabah. Jadi habis semuaan nang isi parut tuh. Habis mie teh. Mie itu kada, oh maka kada kawa bakisah makan mie lagi lih. Hintalu teh habis sabigian jua keluaran. Oh, tahu ai lah si pelakunya tuh, tahu ai. Iya, nang kada mangaku ni nang sulitnya. Pelakunya ni, ya jadi kemana aku manuntut nih. Nah, masalah penuntut lah pulang. Nah, jadi ujar kawan kita nih, kalo ada bubuhan pian nang tahu lah, amun ulun ti manakunakan basapuluh labih udah. Artinya ada kah di kitab-kitab pidana nitu masalah maatur masalah kantut tih. Kadada nang tahunya. Nah, amun menurut pian tuh, kahandak pian si pelaku ni kaya apa hukumannya? Iya, nitu paling kada dimapa jua hukumannya tu pelaku nang kaya itu. Jangan dibiasaakan nang kaya itu nah mun kawa. Inya jua, inya saurang jua pang kalo kira-kira semalam tuh salapas-lapas kira-kira. Eh, saurang teh dagu-dagum tuh kada napa-apa. Kada babau lih. Kada napa-apa, aman. Oh. Cuman di inya nitu bila nang ranai semiut nitu. Oh, meh leh. Aduh. Eh, iwak wadi kaya apa baunya, bau lagi lah? Bah. Amun iwak wadi tu masih kawa dicium. Iya. Kada tahu baunya, kada tahu. Kaya apa ya baunya tahu. Kira-kira dalam 10 kawan ti adalah kecurigaan nang mamalapas ti siapa? Memang ada pang kecurigaan. Memang ada, cuma kada Kada kawa manuntut teh. Bukti, bukti kan kadada. Dimapa dituntut? Buktinya kadada banar. Buktinya kada ada. Eh, caka nang memukul nih, ada pemukul nih. Ada gum. Bebau kawa disariki. Iya. Ini kadada. Kawa disariki. Kan itu nang sulitnya. Oke. Urangnya banyak. Nah, itu tadi masalah sangka kantut leh. Nah, masalah gawian nah, gawian kita semalam tuh banyak raminya pang pada anunya nih, ibarat suka duka tuh leh. Iya, banyak, iya. Raminya pang. Nyata udah tuh. Nah, jadi begawi bangunan nih awak aja nang lapah, pikiran kada lapah. Pikiran amun santai. Amun gawian kantor nitu awak beresih, baju harat, besepatu, tapi utak besamut. Nah, itu. Nah, jadi anu, rencana ke depannya nih handaklah pulang ada gawian nang lakon itu. Amunnya ada, oke banar pulang. Nang nah. Penting halal, ya kalo. Nah, gawian nih kita kada bepilih, nang penting halal. Cuma itu kantut tadi mun kawa jangan dibiasakan lah. Nah, itu mun kawa. Uma, samalam untung aku kada pingsan, anu aku. Sawat kami yang andeli mam lih. Napa rabeh. Kira kan habis mi lawan hintalu, habis semuaan keluar. Maka hanyar banar aku makan. Maka leh. Kada ubah-ubah. Maka leh kada, maka leh kada tergantung rupa leh. Bungas orangnya bisa jua sih yoh leh. Bisa. Kan? Tuh kada tergantung orangnya tuh. Amun kira-kira lah nang bakantut kaya itu tuh nah, baunya nang kaya nang sawat marabahakan saurang tuh nah. Kira-kira amun lawan itu kantut bibinian, ampunnya bungas, kira-kira masih lah cinta? Aku tapi kaya bidadari. Yang menyandang. Misalnya lah, nih misalnya orangnya bungas banar kaya nih nih. Iya. Kaya nang nih nih. Iya, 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 iya. Nah, tapi kantut kaya ini tuh baunya kaya apa? Bah, sanggup. Iyalah. Akan aja sanggup. Maka uma, amun aku ti marah asa bebaunya nah, kutahani saku ai. Uma, aku teh sanggup bisa saban hari bakantut lawan itu. Aur muak saban hari. Ayuha, inggih. Nah, itu tuh masalah apa jar urang tuh, romantika. Nah, romantika selama kami begawi di anu, bangunan tadi han. Nah, jadi ya teh ngarannya pengalaman hidup lah, banyak kaya macam-macam tetemui. Nang nyatanya begawi bangunan nih kita jangan jua lah memandang rendah lah lawan nang begawi bangunan kaya kami nih, jangan, karena kada semuaan buruh kasar, ya kalo. Nah, kada semuaan urang kantoran lembut. Nah, kadang ada lebih kasar daripada nang urang anu nih. Jadi kita tergantung si manusianya saurang. Jadi itu sekadar penilaian pribadi aja. Jadi kita jangan memandang orang dari kulit, dari warna kulit, dari penampilan, jangan. Semua sama. Intinya kita semua sama di hadapan Tuhan, ya Allah. Kalau di dunia semua sama di hadapan hukum. Nah. Ayo, ada lagi kah nang handak disampaiakan? Napa yo lagi? Keluhan, masalah asmara kah, masalah napa kah? Masalah, nah, asmara deh. Suah lah, suah lah jatuh cinta? Iya. Nah, ada, manusiawi aja kalau jatuh cinta tuh. Iya. Suah lah jatuh cinta? Jujur haja pang lah masalah nang kaya itu. Iya, iya, iya. Manusia ini kada mungkin kadada. Nah, pasti ada. Kawa lah aparnya dikisahkan lawan, supaya tahu tu han, artinya pengalaman bercinta. Nah. Oh, ada. Nah, pengalaman bercinta sampean tu nah. Waktu di mana aja kan dulu merantau ke mana-mana aja ngarannya lah. Sampai bahkan ke luar pulau, ke Pulau Jawa, ke Pulau Madura sana. Iya. Nah, ada kah nang model nang pengalaman lucu selama bercinta, selama jatuh cinta, proses jatuh cinta lawan menjalaninya tuh kayak apa? Iya, ada lah, memang ada pang dahulu lah, artinya kita nanya nang dikehendaki nang ading, timbul nang kakak. Nah, model anu nih. Anu kah, salah palit kah? Salah ading. Ada beminyak kan apa kisahnya jadi Ada paham juga. Jadi nang dikehendaki nang kakak, nang kakak, nang timbul nang ading nang kana. Nang dikehendaki, maksudnya nang dikehendaki nang ading, timbul nang kakak. Oh, nang kakak nang handak. Ih. Oh, bah leh. Nah, Sulit. Itu. Jadi kayak apa memilihnya semalam tuh? Kada kawa bepilih-pilih lagi, paksa ai lagi. Terpaksa nang apa nih? Jangan terpaksa, cinta kada kawa dipaksakan. Kada pian urang labih haja jua. Oh, marah aja lah. Marah aja aku. Kalau menurut sampean pulang lah, masalah cinta pulang lah. Iya. Nih, kalau menurut ulun lah, kalau ulun kada pandang rupa, kada pandang usia, kada pandang bentuk tubuh, karena ulun mencintai hati. Ulun handak memiliki hati. Oh, itulah. Kalau seseorang itu sudah memiliki hatinya, insya Allah jasadnya tuh insya Allah taumpat. Kalau kita memilih jasadnya, belum tentu hatinya. Nah, itu. Iya. Urang tuh bungas misalnya lah, ulun handak, aku handak nang tuha, nang tuha. Eh, salah am nah. Urang nih bungas leh, hati handak. Iya. Diterimanya ai kisahnya, tapi belum tentu hatinya. Nah, itu nang sulit. Kalau hatinya handak, insya Allah raganya ini meiringi. Oh, kaya, nah, itulah. Itu, jadi cinta tuh menurut ulun sebenarnya kita nang diambil pertama dulu hati dulu. Oh, nah, itu. Kalau menurut pian, pian sebagai nang seorang laki-laki mencintai seorang perempuan, nah. Apa nang pertama dilihat itu napanya? Maka kada boleh sama lah. Kada boleh. Nah, ikam ah. Pendapat pribadi. Sulit am. Nah, amun menurut pendapat ulun tadi, ulun melihat hatinya dulu. Artinya muhanya kaina hulu, belakangan hulu. Oh. Soalnya muha, hidung wahini micak, kawa operasi mun handak bebungas. Mata wahini sipit, kawa operasi jua. Oh. Rambut wahini pina kariting, mun handak lurus rebonding. Nah. Kawa dibina kalau muha, kalau jasad, kalau tubuh. Kalau hati kada kawa. Nah, mun menurut sampean apa? Aku kelakuannya pang hulu dilihat. Akhlak ya kalo. Akhlaknya, iya. Nah, oh. Ini halus lagi nih ya, so, mun aku hati lah, nya akhlak. Nah, ande apa urang akhlaknya nih. Akhlak. Usianya berambut sebelah, kada berambut sebelah, akhlaknya baik, tetap hakun lah. Berambut sebelah ya, leh? Rambut sebelah, pernah binian tuh, gundul sebelah, tapi akhlaknya bagus. Bah, itu anu pulang nih, lain pulang kita. Ujar tadi akhlak. Oh. Ujar tadi akhlak. Ah, mbak, tuh udah. Amun pendapat ulun, amun asal hatinya baik, han, biar kaya naya han lah. Hakun aja ulun. Buk mau ini itu tuh. Tuh dubul malah. Itu dubul. Itu dubul malah. Mun hatinya baik biar kaya nene nah. Iya. Hakun. Iya. Amun pertanyaan ulun tadi, pertanyaan ulun saurang tadi, kan akhlak nih yang dipilih. Iya. Bibinian tuh berambut sebelah, gundul sebelah, tapi ahlaknya baik, tetap hakun lah. Nih, tuh leh. Urang tapi ingat tahun itu. Urang tapi ingat ulang tahun itu. Mungkin kada beahlak itu. Nah, makanya misalnya bibinian tuh sebelah berambut, sebelah kada, tapi akhlaknya bagus, maksudnya akhlaknya bagus tuh lah lawan kuitan seorang. Makanya jauh perilakunya dulu di. Ai, akhlak tuh ya, akhlak mengiringi perilaku. Kalau orang berakhlak baik, perilakunya kada mungkin jahat. Iya, penampilannya tuh nang kaya apa nih? Tuh nang kaya Itu kada akhlak ngarannya penampilan itu. Tuh napa tuh? Ah. Itu tampilan nih tuh penampilan. Oh. Nah, ujar ini berubah-ubah nih nah. Ini penonton aja nih berubah-ubah nih kawanku nih nah. Ujar tadi akhlak. Kalau aku tadi jelas kalau mencintai seorang wanita, mencintai seorang perempuan yang kuutamakan hati hulu. Urangnya biar kaya naya bungasnya nah. Kada, maksudku kaya apa akhlaknya nih tuh dalam mulutnya bisa beres bu, sebelah cara beres gundul. Nah, kaya apa akhlaknya nih tuh kan? Itu lah aku memprediksi pulang. Amun nah kaya naya nah, nah kaya di higa saurang tuh nah. Ahlaknya bagus kira-kira, Pak. Bagiannya. Ah, itu tuh pilihannya lah. Nah. Itu masalah percintaan ya lah. Nah, intinya, itu intinya. Intinya lah kita nih begegayaan aja, jangan ada yang tersinggung, jangan ada pihak yang merasa dirugikan, kada, kita bercandaan aja. Intinya cintailah seseorang atau cintailah wanita itu dari segi akhlak dan hatinya. Jadi lebih baik berakhlak walaupun ilmunya sedikit daripada berilmu banyak tapi kada beakhlak. Itu bagi bibinian lah. Nah, bagi kita nih mau mencintai bibinian tuh, walaupun orang tuh beilmu tapi kada beakhlak, prai. Nah. Nah, intinya kalau beakhlak walaupun sedikit ilmunya, insya Allah bagus saja di masyarakat. Nah. Apalagi urang tuh beilmu, akhlaknya tinggi, banyak, ahlaknya tinggi. Nah, dua jempol. Nah, itulah bibinian nang sejati nang idaman di hati Sani Satria nih. Nah, itu sama kira-kira leh. Luar biasa. Nah. Umanya lah, umanya di rumah lah no. Nah. Tuh udah pilihan hati tuh. Nah. Kira-kira umanya di rumah ya, Pak? Nah, iya, mau aku nih tuh. Oke, udah. Amun ada pulang nih lah. Iya. Kita nih kan bebini nih. Iya. Pas ada nang handak lawan saurang kaya apa? Tahu tatap nang di ru- Hah? Tahu pada bebini saurang. Tatap nang di rumah haja nah. Ujarnya parnya marah kah ai pian bebini, ulun tetap cinta. Oleh. Ulun rila dimadu. Apa ya? Nah, kaya apa menurut situ? Oh. Menurut sampean kaya apa? Jawab paraya. Nah. Paraya. Tahu. Bepada hulu umanya. Iya, mau diberiakannya tahu. Ujar. Udah salah nyata nih tuh. Ah, itulah obrolan kita sore hari inilah. Maaf lah ngalor ngidul kada kakaruan, yang penting kita apa ngarannya curhat sekaligus bercanda. Jadi jangan ada yang tersinggung, jangan ada yang merasa dipojokan. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Waalaikumsalam.